Куртчылӥськись чибинъёс но кутъёс, пӧсь куазь но уг люкето Оксана Семёновалы рос-прос ужаны. Тямысэтӥ классын дышетскись нылаш ӵукнаысен ини бусыын. Ю-няньыз жуг-жаглэсь сузя. Уриське. Ужан интые кельше, шуэ Оксана. Вазь ӵукна гинэ секыт султыны. Мон вордӥськи деревняын, и мон привыкла таӵе ужаны. Чтобы без безделья не сидеть дома, от безделья не страдать. Нош таиз ини Иван Маковеев. Пияш нылпи площадкаез лэсьтон бордын тырше. Оске, басьтэм коньдонэз выль дышетскон арлы дасяськыны юрттоз. Дорын всё равно номыр карны, ужаны но кулэ, уксё но поттэм потэ. Всё равно пригодится, маке но басьтыны но кулэ луоз. Выльысь арлы, дышетскон арлы. Пыдэ понон но кулэ, учебникъёс но кулэ луэ. Со сярысь ещё гуртэз но чебер карем потэ. Пиналъёсты шулдыртэм. Нылпиослы ужан лагерь Зямбайгуртын туэ нырысьсэ радъямын. Азьло быдэс гужем нылпиос колхозын ужазы, скалъёсты пастухазы, мушъёсты учкизы но бусыосын комбайнеръёслы юрттӥськизы. Туэ школа лагерь улсын колхоз бусыосын уриськонэ, нылпи площадка лэсьтон бордын тыршо. Пиналъёсын ми лэсьтыны ӧдъяськом пичи пиналъёслы площадка. Татын луозы милям качельёс, карусель, луоз песочница, тӥни со палаз пуктыны ӧдъяськом спортивной сооружениос, тани та скамьяосыз тани вошъялом. Вань материал милемлы сётэ колхоз. Туннэ лагерьын 15 нылпиос ужало. Уждун сяна, сменалэн пумаз соослы элькунысьтымы бадӟым лагерьёсы путёвкаос сётэмын луозы на. Огъя Зямбайгуртысь котькудӥз мылкыд карись пинал таяз гужеме коньдон поттыны быгатэ. Кин ужаса, кин ке пӧртэм ӵошатсконъёсы но гурт шулдыръяськонъёсы пыриськыса. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.